ناظرین السلام علیکم، ما اے وقت موجود اوں تونسہ شریف اسٹیڈیم نیاما۔ ادا وقت فٹبال ٹورنامنٹ شروع بیثو، فٹبال لیگ شروع بیثو اور باز مزیں پلیئر ادا اتکا اشی نیما حصہ گرگوں۔ ایشیں شاہ گندگے استاد جی، فٹبال ءِ گیم ءَ گیمی جوزگیں۔ مئے بچیا موجود ایں، ادا باز مزیں سینئر ایں فٹبالر، گندوں اشیشیا پول کنوں۔ ایس ایچ او صاحب تو بگو بے، اصغر صاحب سے اپنا۔ میں چپدا۔ میں چپدا، ہر گپدا، کئے انٹرویو دا۔ جی ناظرین، مئے بچیا ادا باز مزیں پلیئر موجود اوں۔ اعجاز موجود ایں۔ اعجاز صاحب السلام علیکم۔ سر چی حال ایں؟ ٹھیک ایں، خیر ایں، صحت بھی ٹھیک ایں۔ ناظرین، شے نام چی سر؟ اعجاز۔ اعجاز بزدار، تاں دا شے لوگ ایں، تعلق ایر کنے؟ برزا ٹھیک رہا۔ ٹھیک رہا شے تعلق ایر کن۔ ناظرین، فٹبال ءِ اعجاز باز مزیں پلیئر ایں، شیشیا پول کنوں کہ تو اے ٹائم ءَ چیرگا گندگے، شے ٹیم ءِ چی نام ایں؟ واریر۔ شے ٹیم ءِ نام ایں واریر۔ بلوچ واریر۔ شاہ چیرگا گندگے اے ٹورنامنٹ ءَ، شاہ مختا شے پہلا میچ شروع بیگیں، ٹورنامنٹ ءِ پہلا میچ ایں اسٹیڈیم نیاما۔ شاہ چے، شے صورتحال چے نظر ایں شے ٹیم ءِ؟ بھائی ٹیم انشاءاللہ ٹھیک ایں یار، گاز زبردست ایں۔ بس لائف نو صحیح ایں، کوشش کنوں بنا۔ شے ٹیم ءَ کئے کئے لیوے؟ مومن ما کپتان ایں۔ اچھا۔ ٹھیک۔ کئے؟ مومن کپتان ایں، باقی اصغر ایں، منا ایں، باقی شان، شانی ایں شوں۔ جی۔ بس۔ اچھا۔ باقی ہم افضل یار۔ تی یعنی کہ نوخیں پلیئر شے ٹیم نیما گاڈے رو۔ اعجاز بھائی ما تئی فیوچر واسطہ دعا گوں، بیسٹ آف لک، تھینک یو، بابا شکریہ۔ جی ناظرین، مئے بچیا کہ باز مزیں پلیئر ایں اور فٹبال ءِ باز مزیں پلیئر تحصیلدار صاحب مئے بچیا موجود ایں۔ جی تحصیلدار صاحب، تو اے نوخیں لیگ ءَ چے نظر گندگے؟ لیگ باز بہترین ایں، باز کھولا ہمت کثو، گراؤنڈ جوڑیں تر محنت کثش، ہورد بیثو کتری مسئلہ اتکوں، لیکن کھولا ترسو دے ہمت کثو، مئے چیر کثش، اے ہر شے سیٹ کثش تقریباً بس ریڈی ایں۔ چکر ٹیم ءَ حصہ گپتو اے ٹورنامنٹ نیما؟ پچ ٹیم ءَ، لیگ سسٹم ءَ پچ ٹیم جوڑیں تر تقریباً اتکو پچ ٹیم۔ اچھا، اے ٹیم ءِ کپتان کئے کئے اوں؟ کپتان مئیگا وزیر بھائی ایں، باقی ایں، یکے منیگا ایں، ظفر ایں، مومن ایں، ماسٹر رمضان ایں، تیجے کہ ہستیں شاید نوید ایں۔ زندہ باد، زندہ باد۔ تو چے نظر گندگے ٹورنامنٹ ءَ، تا ٹیم شیخ گلاب شاہ حصہ گپتو یا چی نا؟ دادا ما حصہ گپتو، ٹورنامنٹ رائٹ ایں، انشاءاللہ چلی۔ اللہ کم بیثو، ما تا گتری اور وجہ شے مسئلہ پیدا بیثو، لیکن کھولا ہمت کثو گراؤنڈ جوڑیں تر۔ انشاءاللہ بانگو مئے میچ بھی اللہ کم بیثا۔ انشاءاللہ۔ اوکے، اوکے، کلے باز شکریہ، مہربانی۔ جی ناظرین، مئے بچیا موجود ایں، ایس ایچ او مئے بچیا موجود ایں، ایس ایچ او پھول آخنو۔ انٹرویو زوری سنگتا کہ تو انٹرویو۔ چیرگا گندگے تو اے ٹورنامنٹ چیرگا گندگے۔ ٹورنامنٹ چیرگا گندگے تو دو سے گال ورت کا۔ ناظرین، ناشی کندگا علاج بیثو، ناشی دماغ علاج۔ نی، ایشی دماغ ءِ علاج کنی ضروری ایں۔ تو چے نظر گندگے اے ٹورنامنٹ ءَ تو لیوے؟ ہاں، لیونی۔ کئی ٹیم ءَ لیوے؟ بس آ جائے گا۔ اچھا، اچھا، اے حالا دے دا تو چکر گول کنے، اگر ترا موقع ملی فارورڈ لیو کنگے؟ بس سئے گول کرا۔ ویری گڈ، ویری گڈ۔ اچھا، ایشی مطلب تو جیت کا کوئی ٹیم پہ کھلے جی نا؟ ہاں۔ ویری گڈ۔ تئی نام چے؟ نام بکر۔ بکر صاحب، ما تئی فیوچر واسطہ دعا گوں، بیسٹ آف لک، تھینک یو، بابا، شکریہ۔ باز مزیں پلیئر ایں اور جی ناظرین، مئے بچیا موجود ایں، وقت کہن لیگ ءِ۔ جی السلام علیکم سر، شے چی نام ایں؟ میرا نام محمد جمشید ایں۔ جمشید بھائی، تو چے نظر گندگے تو کمرشل کالج نیاما ٹورنامنٹ ایں، فٹبال ایں، چیمپئن ایں، تو ادا چے نظر ٹورنامنٹ ءَ گندگے؟ تئی ٹیم ہستے ادا یا چی نا؟ مئے ٹیم چنے نا، مئے ٹیم حاضری ہو، بس کم سے کم نام چنے۔ اچھا، حاضری ایں، مجبوری وجہ شے، چونکہ تو پولیس نیاما بھرتی بیثگے اور اے واسطہ شے تو وتی ٹورنامنٹ نیاما حصہ گرتن ختم۔ بیسٹ آف لک، ما تئی فیوچر واسطہ دعا گوں، اللہ ترا پولیس نیاما فٹبال ءِ کامیابیں پلیئرے جوڑ۔ تھینک یو۔ حال بارہ روگی چینے، روگی چینے مردنی۔